Neka daku ngong data. Ireng. Ireng. Ireng itu haram. Neka daku ngong data. Neka lage alu. Neka lage alu, neka ngoeng wina data. Neka lengga wakas. Lengga, lengga. Itu lengga wakas, itu reba molas. Neka daku ngong data. Neka hembur le, tebur lau. Ireng. Ireng. Itu dia punya, eta main itu. Perintah kan? Perintah. Perintah nenek moyang. Neka hembur le tebur lau. Neka lai wa ata lai eta tite. Itu tidak boleh. Poli itu, neka daku ngong data sudah to. Neka daku ngong data. Neka hembur le tebur lau. Neka inung toe nipu, hang toe tanda. Ya, Mori, ya. Yo. Ireng-ireng de data tu'a mede. Ireng-ireng, ya. Sekarang, one agama dite no 10 perintah Allah. Tapi ireng dise mede. Neka daku ngong data. Ireng. Ireng. Ireng itu haram. Neka daku ngong data. Neka lage alu. Neka lage alu, neka ngoeng wina data. Neka lengga wakas. Lengga, lengga. Itu lengga wakas, itu reba molas. Neka daku ngong data. Neka hembur le, tebur lau. Ireng. Ireng. Itu dia punya, eta main itu. Perintah kan? Perintah. Perintah nenek moyang. Neka hembur le tebur lau. Neka lai wa ata lai eta tite. Itu tidak boleh. Poli itu, neka daku ngong data sudah to. Neka daku ngong data. Neka hembur le tebur lau. Neka inung toe nipu, hang toe tanda. Neka daku ngong data. Ireng. Ireng. Ireng itu haram. Neka daku ngong data. Neka lage alu. Neka lage alu, neka ngoeng wina data. Neka lengga wakas. Lengga, lengga. Itu lengga wakas, itu reba molas. Neka daku ngong data. Neka hembur le, tebur lau. Ireng. Ireng. Itu dia punya, eta main itu. Perintah kan? Perintah. Perintah nenek moyang. Neka hembur le tebur lau. Neka lai wa ata lai eta tite. Itu tidak boleh. Poli itu, neka daku ngong data sudah to. Neka daku ngong data. Neka hembur le tebur lau. Neka inung toe nipu, hang toe tanda. Eme manuk, manuk muing, eme ela, ela muing. Nah, artinya, iya, iya. Baik itu kayak gitu. Iya, iya, ya, siap, ya. Siap. Hitu ireng dise. Neka inung toe nipu, neka hang toe tanda, neka toko toe mopo. Iya. Itu sebuah apa, kalimat, ya, boleh, gitu. Inung toe nipu, hang toe tanda itu termasuk toko toe mopo. Oh, itu, itu sebab neka manga hembur le tebur lau itu lain-lain. Neka daku ngong data dalam arti eme hiat nolang tadi tetoe. Nah, kalau kita lebih dari ini, ada pertobatannya. Ada. Tetapi neka pande reme uwa. Eme tu'a ite ga podo one cunga wae. Atau dumot 10 so'o salang nangka. Buat manuk miteng. Tapi itu lain nanti. Ya. Kita jabar yang lain. Entah, Ema Lukas. Jadi ya, mungkin untuk apa, tehon one bagian cear cumpe hitu. Ya, cear cumpe. Pecing agu imbi tu'ung laku a. Ini bamenai no ya. Cear cumpe ho'o bo lite ite ga. Cear cumpe caca. Beda cear cumpe no tombo lite bao dopo wing. Pisa jumlah seluruh anak diha hio. Pisa inewai, pisa ata rona. Ma kole hitu. Dia kole hitu. Hitu ga cear cumpe umum ise ga. Itu panden ga mbe ruca atau mbe kondo. Eme ya, Ema Lukas. Komen na poli ya cacar ya. Poli cacar ga, tetapi dopo wing ga, artinya toe manga kole dading ga. Iya. Tu'a ga. Sekitar inewain umur 60. Iya. Ata rona 60 tidak bisa produksi lagi. Pande hitu ga. Naring Morin agu Ngaran ata Jari agu Dedek. Le ema agu ende hitu ga. Disaksikan oleh anak rona. Ulu danak ke situ, ulu denden, ulu deman. Saksikan, lepak ga sekai. Itu saksi. Besar itu acaranya. Dopo wing ga. Dopo wing. Itu urus dite ho. Eme poli hitu le ema agu ende cear cumpe ga. Tinggal itu anak punya inisiatif. Leko eko, balas jasa, Tei Tinu. Tei Tinu bukan Bajar Tinu. Tei Tinu artinya suap, reme mose, Tei Tinu. Pu'ung hiat ngaso. Eme Bajar Tinu, ema agu ende sudah meninggal. Bajar Tinu. Ya. Beda acara Tei Tinu agu Bajar Tinu. Tei Tinu berarti kita suap. Suap one mu'u dema, fakta ini. One mu'u dema, suap one mu'u dende. Nah, itu namanya Tei Tinu. Tei Tinu. Reme mose kin. Reme mose kid ise. Tapi kalau Bajar Tinu, itu kedua-duanya sudah meninggal itu. Begitu. Nah, itu. Kok asalnya nuk diten? Baik.